اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہٕ چھُس وۄستاد غلام نبی میٖر، گورنمنٹ ایس ایس اے پرائمری سکوٗل چھپرن۔ گوٚبریو، آز چھِ 26 سپٹمبر تٲریٖخ تہٕ ؤری چھِ 2020 تہٕ وار چھُ گوٚبریو آز بٹوار۔ تہٕ آز، تۄہہِ چھُو پَے، بہٕ چھُس پَرناوان کمیونٹی کلاس، مگر آز چھِ مےٚ گَرِ کینٛہہ تِژھ کٲم کہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ آز سکوٗل یِتھ کینٛہہ۔ اَوَے کِنۍ سوٗنٛچ مےٚ، نہ، بہٕ ترٛاومو تۄہہِ تامَتھ آف لایِن کلاس۔ چھا سا گوٚبریو؟ گوٚبریو، یُس اَز سٲنۍ کِتاب چھِ، سُہ چھُ کٲشِر، کَمہِ، دوٚیمہِ جمٲژ باپَتھ۔ تہٕ دوٚیمہِ جمٲژ ہٕنٛدۍ سٲری بَچہِ کھُلٲیِو پَنٕنۍ کٲشِر کِتاب تہٕ صفہٕ نمبر 32۔ کیٛاہ؟ صفہٕ نمبر 32۔ گوٚبریو، سون یُس أزیُک سبق چھُ، اَتھ چھُ ناو رُت شُر۔ کیٛاہ چھُ ناو؟ رُت شُر۔ رُت شُر مطلب گوٚو سُہ شُر یُس واریاہ اَصٕل آسہِ، یُس واریاہ رُت آسہِ۔ ماسٹر جِیَن ووٚن، مطلب، اَتہِ ماسٹر جی ہسا ووٚن، أمۍ ووٚن، سُلی گژھِ نیٚنٛدرِ وۄتھُن، ہمیشہِ گژھِ صاف روزُن، سڑکہِ گژھِ کھوٗرِ اندٕ پکُن، وقتس پٮ۪ٹھ گژھِ سکوٗل واتُن، دِل جان گژھِ پرُن لیکھُن، چیٖز منٛگنہٕ وِزِ گژھِ نہٕ مچٲلۍ لاگٕنۍ۔ مٲلِس ماجہِ تہٕ وۄستاد سُنٛد وَنُن گژھِ مانُن۔ پانہٕ ؤنۍ گژھِ نہٕ ژُوٕنۍ۔ کٲنٛسہِ گژھِ نہٕ بدرد وَنُن۔ زِٹھٮ۪ن گژھِ سلام کرٕنۍ۔ کٲنٛسٮ۪ن گژھِ لول برُن۔ گِنٛدُن درٛۄکُن تہِ گژھِ، اَسُن وَسُن تہِ گژھِ۔ یِمَس یِم صفت آسَن، سُہ گوٚو رُت شُر۔ چھا سا گوٚو؟ دوٚپُن، وٕچھ، رُت شُر کُس گوٚو؟ دوٚپُن، ماسٹر جی ہسا ووٚن، دوٚپُن، گوٚبریو، سُلہِ گژھِ نیٚنٛدرِ وۄتھُن۔ یعنی کہِ گوٚبریو، ہمیشہِ گژھِ وۄتھُن سُلہِ سُلہِ نیٚنٛدرِ، ہمیشہِ گژھِ وۄتھُن سُلہِ سُلہِ۔ ہمیشہِ گژھِ صاف روزُن، یعنی کہِ ہمیشہ گژھِ صاف روزُن، گنٛدٕ گژھِ نہٕ روزُن کینٛہہ۔ سڑکہِ گژھِ کھوٗرِ اندٕ پکُن، سڑکہِ کمہِ سایڈٕ گژھِ گوٚبریو پکُن؟ کھوٗرِ اندٕ۔ دٔچھنہِ اندٕ گژھِ ترٛاوُن بیٚیِس جاے۔ وقتس پٮ۪ٹھ گژھِ سکوٗل واتُن، سکوٗل گژھِ ہمیشہ واتُن وقتس پٮ۪ٹھ، نہ کہِ ژیٖرۍ۔ دِل جان گژھِ پرُن لیکھُن، یعنی کہِ دِل دِتھ گژھِ انسان گوٚبریو پرُن تہٕ بیٚیہِ لیکھُن۔ چیٖز منٛگنہٕ وِزِ گژھِ نہٕ مچٲلۍ لاگٕنۍ۔ گوٚبریو، ییٚمہِ وِزِ کانٛہہ چیٖز آسہِ گرِکٮ۪ن منٛگُن، یا بیٚیہِ، تیٚلہِ گژھِ نہٕ لاگٕنۍ لڑٲے کینٛہہ، مچٲلۍ، شور وور گژھِ نہٕ لاگُن کینٛہہ۔ مٲلِس ماجہِ تہٕ وۄستاد سُنٛد وَنُن گژھِ مانُن۔ پَنُن مول موج یا وۄستاد یہِ وَنہِ، تہِ گژھِ گوٚبریو مانُن۔ پانہٕ ؤنۍ گژھِ نہٕ ژُوٕنۍ۔ گوٚبریو، پانہٕ ؤنۍ گژھِ نہٕ ژُوٕنۍ کینٛہہ، لڑٲے گژھِ نہٕ پانہٕ ؤنۍ کَرٕنۍ کینٛہہ۔ کٲنٛسہِ گژھِ نہٕ بدرد وَنُن، نہ گژھِ گوٚبریو کٲنٛسہِ بدرد وَنُن، لیٚکھ کَرٕنۍ یا ووہ ووہ کَرُن۔ زِٹھٮ۪ن گژھِ سلام کَرٕنۍ۔ گوٚبریو، یِم زِٹھۍ چھِ آسان، زِٹھٮ۪ن کیٛاہ گژھِ کَرٕنۍ؟ سلام۔ یِم کہِ تۄہہِ بٔڑۍ چھِو، یِمَن گژھِ کَرٕنۍ سلام۔ سلام کِتھ پٲٹھۍ گوٚبریو کَرٕنۍ؟ السلام علیکم۔ کِتھ پٲٹھۍ چھُ گوٚبریو کَرٕنۍ سلام؟ السلام علیکم۔ اچھا، کٲنٛسٮ۪ن گژھِ لول بَرُن۔ کٲنٛسٮ۪ن، گوٚبریو، یِم کٲنٛسۍ آسان، یِمَن کیٛاہ گژھِ بَرُن؟ لول۔ یِمَن گژھِ کَرُن محبت۔ گِنٛدُن درٛۄکُن تہِ گژھِ، اَسُن وَسُن تہِ گژھِ۔ گوٚبریو، وٕچھِو، پانہٕ ؤنۍ گژھِ گِنٛدُن تہِ اَصٕل پٲٹھۍ، درٛۄکُن تہِ اَصٕل پٲٹھۍ، اَسُن تہِ گژھِ پانہٕ ؤنۍ اَصٕل پٲٹھۍ۔ چھا سا گوٚبریو؟ یِمَس یِم صفت آسَن، سُہ گوٚو رُت شُر۔ ماسٹر جِیَن دوٚپ، یَس ہسا یِم صفت آسَن، سُہ کیٛاہ گوٚو گوٚبریو؟ رُت شُر۔ سُہ گوٚو رُت شُر۔ ماسٹر جِیَن ووٚن، سُلہِ گژھِ نیٚنٛدرِ وۄتھُن، ہمیشہِ گژھِ صاف روزُن، سڑکہِ گژھِ کھوٗرِ اندٕ پکُن، وقتس پٮ۪ٹھ گژھِ سکوٗل واتُن، دِل جان گژھِ پرُن لیکھُن، چیٖز منٛگنہٕ وِزِ گژھِ نہٕ مچٲلۍ لاگٕنۍ، مٲلِس ماجہِ تہٕ وۄستاد سُنٛد وَنُن گژھِ مانُن، پانہٕ ؤنۍ گژھِ نہٕ ژُوٕنۍ، کٲنٛسہِ گژھِ نہٕ بدرد وَنُن، زِٹھٮ۪ن گژھِ سلام کرٕنۍ، کٲنٛسٮ۪ن گژھِ لول بَرُن، گِنٛدُن درٛۄکُن تہِ گژھِ، اَسُن وَسُن تہِ گژھِ۔ یِمَس یِم صفت آسَن، سُہ گوٚو رُت شُر۔ چھا سا گوٚبریو؟ چلو ٹاٹھیو بچو، آز ہسا پَرو گوٚبریو أسۍ یوٗتُے۔ تہٕ صُبحن چھُ آتھوار، اِنشاء اللہ ژٔنٛدٕروارِ رَٹہٕ بہٕ تۄہہِ کمیونٹی کلاس، تۄہہِ پَرناو بہٕ تَتی بیٚیہِ یہِ سبق۔ تہٕ بِہِو خۄدایَس حوالہٕ، خۄدا صٲب کٔرۍنو پَنٕنۍ رٲچھ۔ خۄدا حافِظ۔